Em Programm Een Hus. Un hia es de Vetal von Famieljeläwen. Tina, vondoag well wie besonda doavon vetalen, daut doa sent emma Menschen rom, dee wundren, sellen dee, daut de Fru buta em Hus schaufen deit, ooda utschaufen deit, ooda saul dee bloos tus bliewen met de Kjinja, ooda waut es daut baste Dinkj to doonen fa eene Fru, waut doa befriet es? Un vondoag well wie aun dän Thema räden, jo. Un wie sent mootich, daut wie John un Susie Lowen hia haben, toom äwa dän Thema räden. John un Susie, jie hauden een bät äwa een Joa trigj jun ieeschtet Kjint, oba ver däm, Susie, du deetst utschaufen. Jo, ekj deed. Un ea aus jie jun Kjint hauden, aus jie ieescht enworden, daut jie en de Tiet wieren, daut jie wudden haben, dan hieed jie met diene Oabeit opp. Wuarom? Jo, wie worden en, daut wie sullen een Baby haben. Un dan, ekj schauft en eene Staut, wua doa sea stoakje Foaw un soo wia. Un daut wia nich jesunt fa mie, ooda fa ons kjlienet Baby. Un de Dokta säd, daut wudd bäta sennen, wan ekj leewa nich tus mank schaufen deed. Un dan deed ekj bloos bekaunt jäwen, daut ekj dan nich mea wudd schaufen. Soo, dan, un Johnny, es dit de Entscheidunk, waut du dan bloos sajchst, Susie, doo waut du jleefst waut rajcht es? Ooda waut, daut jie hauden een Vehältnis to äwa wussten daut? Nä, daut jlikj wie nich soo väl jeschauft haben. Nu, wie wieren ons doabie eenich met, ver wie ons befrieden, daut wie wudden en ons Famielje, daut see wudden tus bliewen un wan ekj bie de Oabeit wia, wan daut mäajlich wia, daut wie nich beid musten schaufen. Un daut es en ons Hus, wie komen goot bie, von waut ekj schaufen doo. Daut see dan wudden tus bliewen un onse Kjinja oppbrinjen. Un see wudd lenja jeschauft haben, wan dee nich doamank eene stoakje Foaw un soo wieda deed. But wan daut nich fein wia fa de Baby, soo dan muak wie ons doa opp reed un fung ea met aun, daut see wudden tus bliewen. Soo dan haud jie must aul en verut jun Läwen enstalen, un wist et poat, daut jie nich aufhenjich wieren aun Susie auleen. Stal ekj mie väa. Es daut soo? Jo, wie musten secha sennen, auf wie soo wudden läwen, daut wie met een Loon wudden foadich komen. Un daut es en dise Doag een bät schwoa, wäajen daut soo leicht, ons äwa to fodren, daut daut meist onmäajlich es, daut de Fru nich schaufen deit, daut de Fru mott rutfoaren un schaufen. Un wie wellen daut secha moaken, daut wie dan nich sajen, daut jie oajch sent, wan jie dan utschaufen, Frues, daut es nich waut ons Punkt hia es. Oba doa sent Menschen, waut emma kjamfen, dan sell wie, sell wie nich. Un jie haben oba de Entscheidunk jemoakt, daut jie wudden, daut Susie, du wurscht tus bliewen. Un fa väle Menschen es daut nich mäajlich, wäajen dee haben soo väl, veleicht es daut Schult, veleicht es daut dee haben nich een goodet Loon, daut dee motten, un soo dan, secha, daut es to vestonen, waut soone Dinja doa passieren dan. Oba sent doa Dinja, waut jie wudden nu sajen, daut jie haben de Entscheidunk jemoakt un jie sent froo, daut jie haben? Jo, wie sent sea froo. Daut es nich fa aulem. Some Menschen, dee kjennen bloos nich tus bliewen, nich? Some, dee motten schaufen. Un fa ons, wie jlikj wie never trigj gonen, nich? No. Von Micah daut, wie jlikj noch soo, daut Micah daut kunn seenen, daut de Tiet toop, daut es eene Famielje, un von Susie tus bliewen, daut met dän, daut es bie ons sea wichtich. Daut de Jeselschoft tus en Hus bie. Waut wudd jie dan sajen to irjentwäm, waut doa soo kjamfen deit met, sell wie, sell wie nich? Waut sent Dinja, waut jie wudden sajen, dit sull jie en Betracht nämen, wan jie wellen de Entscheidunk moaken? Well, de Entscheidunk, dee mott jie aule beid toop moaken. Dan kaun nich eena sajen to dän aundren, dit es woo ekj daut well haben, daut es woo wie daut wellen doonen. Soo schauft daut nich. Well, daut mach veleicht schaufen, oba daut es nich soo jesunt. Soo, de Entscheidunk mott eena toop moaken. Un dan mott ekj, jo, secha sennen, daut eena doawäajen woat en Eenichkjeit sennen un eena woat kjeen nich deepa en Schult aungonen von eena nich schaufen deit un bloos eena. Soo dan, ekj weet nich, aus du doamet kjamfen deist. Ekj weet nich, aus du wundasch, aus du sest buta em Heim schaufen, ooda aus du hast eene oajchte Entscheidunk jemoakt, wan du deist. Un noch eemol wudd ekj wellen daut wadaholen, daut wie doa nich sajen, aus du sest ooda daut du nich sest. Dise Lied haben dee, wäajen daut see en äa Läwen paussen deed, haben dee kunnen enstalen, daut see nich durft. Un dee haben sikj doa sea fein met befungen. Soo dan, ekj hop, dit es een Troost fa die. Un hopentlich es et een Säajen fa june Famielje. Soo, Johnny un Susie, välmol Dankscheen fa wada met ons sennen. Tina, Dankscheen uk fa met mie sennen un dit hia. Fa die aus Toohorcha un Tookjikja, välmol Dankscheen un bat näakjstet Mol. Wada Gott met die.